تخیل پاک کر کے میں کراں تسبیح بیاں اللہ، کہ رحمت دے خزینے خود کریندا ہے عیاں اللہ۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ ہکا میری اے عرضی ہے کہ یا رب موت دے ویلے، تیرا کلمہ ہووے یا رب تے ایمن دی زباں اللہ۔ تخیل پاک کر کے میں کراں تسبیح بیاں اللہ۔ واہ۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ گلیاں، کوچے، ویہڑیاں دے نقش سارے دسدے ہن۔ واہ، واہ واہ۔ غزل دے دو ترے شعر ہن سر۔ جی جی، عطا فرمائیے اسد صاحب۔ گلیاں، کوچے، ویہڑیاں دے نقش سارے دسدے ہن، اتھے لوکی انھے، گنگے، بہرے ہو کے وسدے ہن۔ واہ، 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 واہ۔ مہربانی۔ حقدار شودے حق دے کٹہرے وچ ودے چتھڑیندے ہن۔ واہ، واہ، واہ۔ مجبور جابر دے شکنجے وچ پئے شودے پھسدے ہن۔ اور زرداراں دے کتے دے گل ہے زنجیر وی سونے دا۔ واہ۔ بے کساں دی روزی وی اج پھردے بھج بھج کھسدے ہن۔ واہ، واہ، واہ۔ اور توں کی جاݨے یار ایمن دنیا دے دستور نوں، منہ تے واہ واہ کر چھڑیندن، کنڈ پچھے بہہ ہسدے ہن۔ واہ، واہ۔ تھوڑا ہی نہیں یاد ہوندا پیا، نظم تے دو۔ جی، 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 عطا فرمائیے اسد رضا ایمن صاحب۔ مہربانی سر۔ پیر صاحب، کہ زندگانی دی شمع وی بجھݨ تے ہے، با خدا سنورے کوئی نہیں مقدر میرے۔ واہ، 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 واہ۔ خان صاحب، بھئی زندگانی دی شمع وی بجھݨ تے ہے، با خدا سنورے کوئی نہیں مقدر میرے۔ سر وارݨ آلے میرے سر تے نہ رہے، سر لاہوݨ تے تل گئے نے رہبر میرے۔ واہ۔ واہ۔ طارق ملکاݨا بھائی۔ جی، جی۔ ڈر ہر ڈنگ توں لگدا ہے، کوئی ڈنگ نہ لائے، میں تاں ڈنگ ڈنگ دے ڈنگاں توں ڈنگیا ہویا۔ واہ، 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 واہ۔ ڈر ہر ڈنگ توں لگدا ہے۔ ہاں، ہاں۔ کوئی ڈنگ نہ لائے، میں تاں ڈنگ ڈنگ دے ڈنگاں توں ڈنگیا ہویا۔ ہاں۔ ساہ تھک گئے میرے، مفلسی نہ گئی، تائیں سوچاں دی ونگاں اچ ونگیا ہویا۔ واہ۔ اور یا خدا، خاکیاں نوں اے کیا ہو گیا ہے، بݨ پتھر وی خود گئے نے آزر میرے۔ زندگانی دی شمع وی بجھݨ تے ہے، با خدا سنورے کوئی نہیں مقدر میرے۔ واہ، واہ۔ اور پگ بچاوݨ وی اوکھا ہے پیر صاحب، تے پگ بچاوݨ وی اوکھا ہے اس دور وچ، پچھلا پہر ہے، قبر تائیں پݨیندا نہ رہیں۔ واہ۔ واہ۔ پگ بچاوݨ وی اوکھا ہے اس دور وچ، پچھلا پہر ہے، قبر تائیں پݨیندا نہ رہیں۔ بے لج ہے زمانہ، میں لجپال ہاں، بے لج میں حشر تائیں سدیندا نہ رہیں۔ واہ۔ اور یا خدا، میں تاں خاکی ہاں، خاکی ہی رکھ، رکھ سلامت عقیدت دے مندر میرے۔ ہاں ہاں۔ زندگانی دی شمع وی بجھݨ تے ہے، با خدا سنورے کوئی نہیں مقدر میرے۔ واہ۔ اور ہوئیاں چڑھتل زمانے دیاں شوخیاں، سر ترانے تے اگلی موسیقی نہ رہی۔ واہ۔ ہوئیاں چڑھتل زمانے دیاں شوخیاں، سر ترانے تے اگلی موسیقی نہ رہی۔ اج ادیباں نوں کہیں دی نظر لگ گئی، حسنِ شاعری دے وچ کوئی باریکی نہ رہی۔ باریکی نہ رہی۔ نہیں کردے اے تفریق سچ کوڑ دی، ہو گئے انج دے نے ایمن سخنور میرے۔ زندگانی دی شمع وی بجھݨ تے ہے، با خدا سنورے کوئی نہیں مقدر میرے۔ دوہڑا کہ عطا فرمائیے۔ اللہ جاݨدا ہے، توں اے بشر دے بارے جے کدی ذہن ملوٹے ہوون۔ واہ۔ اللہ جاݨدا ہے، توں اے بشر دے بارے جے کدی ذہن ملوٹے ہوون۔ میرا خون وی ہر دم حاضر ہے، جے میتھے جرم ثبوتے ہوون۔ واہ۔ تے ایہو سوچ کے سجݨ ونجائے کوئی نہیں، جیندے بخت اچھوتے ہوون۔ اوہدے ایمن بخت ڈلا ویندن، جیندے مگر پلوتے ہوون۔ واہ، واہ۔ اور وچ عشق سمندر جھاگݨ دا، جداں بھوت سوار ہو جاوے، بیڑا وت وچکار ای سدھراں دا، آ کے سجݨ الار ہو جاوے۔ ہتھ پیر وی ایمن نہیں ہلدے، جو بندہ جھاگ کے پار ہو جاوے۔ چٹے دینہہ اچ تارے دس ویندن، جے پاݨی سر توں تار ہو جاوے۔ واہ، واہ، واہ۔ طارق بھائی، کہ غزل دے دو ترے شعر جی۔ پھٹی والا سناؤ نا۔ کیہڑا؟ پھٹی۔ پھٹی۔ پھٹیاں۔ او بعد وچ ہٹا تے وی کہنا۔ اوہ کہ آ دلربا، آ دلربا کر دھڑ جدا، دھر چھڑیا سر تلوار تے۔ واہ۔ واہ واہ۔ مہربانی۔ آ دلربا، آ دلربا کر دھڑ جدا، دھر چھڑیا سر تلوار تے۔ انج ہتھ وکھا، خون دے نشان لگن نہ اج دیوار تے۔ تے ہوندے بھرم پئے، ہوندے بھرم پئے نیلام ہن، غیرت دے در بند ہو گئے۔ اکھیں خون دے اتھروں روندین ظالم دے اس کردار تے۔ واہ، واہ، واہ۔ اے زلزلے، اے آندھیاں۔ اے زلزلے، اے آندھیاں، ایویں نہیں ایمن آ ویندے۔ واہ۔ اے زلزلے، اے آندھیاں، ایویں نہیں ایمن آ ویندے۔ کہیں پتر دا ہتھ پے گیا ہے پیو دی اج دستار تے۔ واہ، واہ، واہ۔ مکرر کر۔ واہ، واہ، واہ۔ سر، کہ مکرر، مکرر۔ اے شعر۔ ہاں، ہاں، مکرر۔ اے زلزلے، اے زلزلے، اے آندھیاں، ایویں نہیں ایمن آ ویندے۔ کہیں پتر دا ہتھ پے گیا ہے پیو دی اج دستار تے۔ تے پورا دوہڑا مکرر کر یار۔ پورا۔ پوری کنٹینیوٹی نال۔ ہݨ دوبارہ تھوڑا جیہا، اگر دوبارہ جدوں مکرر ہوندا تاں کجھ جذبے زیادہ ہوندے۔ ٹھیک ہو گیا سر۔ کہ آ دلربا کر دھڑ جدا، دھر چھڑیا سر تلوار تے۔ انج ہتھ وکھا، خون دے نشان لگن نہ اج دیوار تے۔ ہوندے بھرم پئے نیلام ہن، غیرت دے در بند ہو گئے۔ اکھیں خون دے اتھروں روندین ظالم دے اس کردار تے۔ اے زلزلے، اے آندھیاں، ایویں نہیں ایمن آ ویندے۔ کہیں پتر دا ہتھ پے گیا ہے پیو دی اج دستار تے۔ واہ جی واہ، واہ، واہ۔ تے بھٹی صاحب دا ہک حکم ہے کہ آئے کوڑ دی بیلیا آڑ دے وچ نسلاں دیاں نسلاں پھٹیاں۔ واہ، واہ۔ واہ، واہ۔ آئے کوڑ دی بیلیا آڑ دے وچ نسلاں دیاں نسلاں پھٹیاں، تے کنڈ مگروں کھوٹ اے نفرت دی، گلاں منہ تے کردن مٹھیاں۔ واہ۔ اسے ایمن سوچ وچار دے وچ کیتی بیٹھے آں زلفاں چٹیاں۔ واہ۔ سیاݨے آہدن کال تاں مک ویندن پر لیکاں کدے نہیں مٹیاں۔ واہ، واہ، واہ۔ زبردست۔ واہ۔